Chim ban lou. Kan harsatna mual Bawipa sim uh, kan zawn in ruat tu Bawipa a si. Amah chu kan himna kan beuna lungpi a si. Bawipa i kut zang a ngaktu chu Zion lungpi bang ti lou in, kisia sang le ti le thou in a chim ban lou. Kan harsatna mual Bawipa sim uh, kan zawn in ruat tu Bawipa a si. Amah chu kan himna kan beuna lungpi a si. Bawipa lawng hi, lawng hi, in bawm thei tu, thei tu, milai hnena ka harsatna ka sim lou ding. Sim ka kum sun Bawipa a si, sim man hla in Bawipa a si. Khua kai a lou Bawipa chu a rinum si. Thabang le chak ti puri pur mi, ka hnen ra u ngan pur a zang ding. Jesu in kou dai te in tou me non ha. A hnen theng tu an mual phau da lou, ziang kim nei tu Bawipa in um pi. Kan ka sam lou ding ruan tha bi, Jesu kan nei. Bawipa lawng hi, lawng hi, in bawm thei tu, thei tu, milai hnena ka harsatna ka sim lou ding. Sim ka kum sun Bawipa a si, sim man hla in Bawipa a si. Khua kai a lou Bawipa chu a rinum si. Bawipa lawng hi, lawng hi, in bawm thei tu, thei tu, milai hnena ka harsatna ka sim lou ding. Sim ka kum sun Bawipa a si, sim man hla in Bawipa a si. Khua kai a lou Bawipa chu a rinum si. Khua kai a lou Bawipa chu a rinum si. Khua kai a lou Bawipa chu a rinum si. Pathian hmin sunglawi sinseh. Amen. Amen. A ngaih a nuam nasa. Kan nak na kon oi tu siang a man te parah tam zet lungawinak kan bai hmai lam sana Pathian ka sona oi te gi lo kam se. Tu sana cun a tu tang thla kan ngai na chan se kan di. A cha ten rang ka kan zon che ding it kan kan se ko ding se a pa ren chang se kan ni ra som ta ke ding. Sile, tuzan in hruai thlengtu kan Pathian hmin thangṭhat si ko seh. Mizan lam lai ṭha lo ih ti zo bangin thusim ding dan tla a laklawh nasa, ka sim tumtah dan le ka beisei dan vekin a cang thei nawn lo ruangah, ka kan deuh zutzi a ṭul ding ih ziang lam lo ka le. Thuset voi tampi kan ngai zo ih, Pathian thu tla voi tampi kan ngai zo ih. Ruangah malte, a si dan vekin a si lo ding, ka run kan zutzi ding, mizan kha ka sim tum mi simnak can ka neih lo ruangah. Tuzan kha ka kan zutzi nei ding si, ti kha hmaisa ka run rel duh si le. Cathiang Lim siarnak ka nei ding. Matthai bung 5 cang 20, Matthai bung 5 cang 20. Curuangah ka lo sim, nan dingfelnak in daanthiam le Farasi pawl ih dingfelnak a hleih lo a si ahcun vancung uknak ram ah ziangtilam hmanin nan lut thei lo ding. Nan dingfelnak in Farasi pawl le daanthiam pawl ih dingfelnak a hleih lo ahcun ziangtilam hmanin vancung ram ah nan lut thei lo ding. Johan bung 14, Johan bung 14, cang 6nak ka siar ding. Jesuh in a hnenah, Keimah hi lamzin, thutak le nunnak ka si. Keimah ih theihter in duhmi thu, ziangha theihter in duh timi kha. Theihter in duhmi thu tampi a ummi lak ihsin tuzaan ah pakhat Jesuh theihter in duhmi, rundamnak ding thu ah, asilole vanram kan kai theinak ding thu ah Jesuh in theihter in duhmi thu timi si ding ih thlacamnak tawite kan nei ta pei. Pathian kan lung a awi, tuzaan in hruai thleng ih. Tuzaan in hruai thleng ta cengmang cu kan khawmnak karlak ah hnaihnok buainak um lo ding le wifi line lam khal harsatnak um lo in. Nangin in hruai sunzom hram aw, a ngaitu pawl kan zate thinlung ah theihthiam theinak kan neih theinak dingah le nangmah ah ruahsannak kan neih theinak dingah thaw in suah ding zangfah lo dil in, rundamtu thosal Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Asile, Jesuh theihter in duhmi timi kha kan sim tummi a si. Tinizan ah khan ka rak sim zo ih, dingfelnak le thianghlimnak timi ziang a si timi kha. Pathian thawi kan um tlang thei lonak san kha ka rak sim ih. Pathian thawi kan um tlang thei lonak san kha, dingfelnak le thianghlimnak kan neih nawn lo ruangah a si. Eden dum tluksiatnak ihsi thok in, minung in dingfelnak le thianghlimnak an rak nei nawn lo. Cucu tuisun ni khalah dingfelnak thianghlimnak kan nei nawn lo ti kha tinizan kan rak simmi a si. Cuih dingfelnak thianghlimnak cu Pathian thinlung ṭawmpinak a si ti khal fiang tein kan rak sim zo. Tuzaan khalah, hinah Mathai bung 5 cang 20nak ah, nan dingfelnak in Farasi pawl dingfelnak a lan lo ahcun. Asilole Farasi pawl ih felnak nan hleih lo ahcun a run ti thotho. Curuangah tuzaan ah sim ka duhmi ziang a si? Bawipa Jesuh in tuzaan ah, a pakhatnak ah in simmi, in theihtermi cu, Farasi felnak nan hleih lo ahcun, Farasi pawl hnakin nan dingfel sawn lo ahcun, ziangti kong zong hmanin, Pathian uknak sungah nan lut thei lo ding ti hi Jesuh Khrih ṭongkam a si. Curuangah dingfelnak loin Pathian thawi um tlang a theih lo thu kan rak thei sal thotho. Cucu ziangtivek tiangih dingfel dingin Jesuh in phut kan ti asile, Farasi pawl hnakih dingfel dingin in phut. Farasi pawl tlukin a ti lo. Farasi pawl vekin a ti lo. Farasi pawl hnakin nan dingfel lo ahcun ti a si. Tinizan ka rak sim zo, minung ahcun, minung daan in Farasi hnakih fel hi leitlun minung ah an um lo. Curuangah Pathian uknak lut thei ding cun Farasi pawl hnakih fel hi Jesuh in phutmi a si. Curuangah dingfelnak loin vanram a kai thei lo. Asile, Farasi pawl hnakin kan dingfel thei maw timi kan vun zoh lohli ding. Farasi pawl felnak hi kan hleih thei kem kannih in timi kan zoh ding. Farasi pawl cu ziangtlukin an dingfel ti asile, a pakhatnak ah, ṭhenhra ṭhenkhat hmanhman an pe thei. Mathai bung 23 cang 23nak kan zoh asile, ṭhenhra ṭhenkhat hmanhman in pe thei. Ziangvek tiangin an pe thei ti asile, rawl hmeh ih rawimi, pu tanan remhmui thing kha khuan tivek, a te hmua tiang ṭhenhra ṭhenkhat an rak pe thei a si Farasi pawl in. Asile, Farasi pawl felnak lan ding cun ziangvek tlukin kan fel a ṭul te le, ṭhenhra ṭhenkhat hmanhman in pek ruangah, a si lo bik ṭhenhra ṭhenhnih tal kan pek thei a ṭul. Ṭhenhra ṭhenhnih pe thei zohman leitlun minung ah kan um kem. Thlakhat sung tla cu kan pe thei a si men thei, kan damsung ṭhenhra ṭhenhnih pe theitu ding leitlun minung ah zohman kan um lo. Cucun Farasi pawl felnak kan lan thei lo zia a fiang ko nasa. Ṭhenhra ṭhenhnih rel lo, ṭhenhra ṭhenkhat hman hi diktakin kan pe thei lo a si. Kei khalin ka pe thei lo a si. Sumpai kan pe thei tla a si men thei, rawl hmeh tiang tla cu la ngah lo nawn lo. Curuangah pakhatnak ah Farasi pawl felnak lan ding cun ṭhenhra ṭhenhnih pek a ṭul, kan pe thei lo, kan lan thei lo ti a fiang zo. A pahnihnak ah Farasi pawl cun zarhkhat ah voi hnih rawl ul thla an cam thei. Farasi pawl hnakih fel ding cun zarhkhat ah voi thum tal rawl ul thla kan cam thei a ṭul. Asile zarhkhat ah voi thum rawl kan ul thei kem peuh lo mei. Thlakhat sung tla cu kan ul thei men thei, zarhkhat tla cu kan ul thei men thei, asinain kan damsung zarhkhat ih voi thum rawl ul thlacam thei turin pakhat hman kan um lo. Zarhkhat voi khat hman damsung rawl ul dingin ti sila kan tlin lo ding. Cuti asile Farasi pawl felnak kan lan thei cuang lo ti a pahnihnak ah rung fiang lai la. A pathumnak ah Farasi pawl cu ziangtlukin an fel thei ti asile, Farasi pawl cun Moses daan 613 maw. Moses daan 613 a thei hrih lo kan um le kan hminsin ding. Moses daan 613 an thlun thluh Farasi pawl cun. Cuti asile Farasi pawl hnakih fel ding cun daan dang a um nawn lo ruangah Moses daan 613 hi kan thlun thluh ve ṭul tinak a si. Tah hitin ka vun sim ta ding. Hi Moses daan 613 hi a khaikhawm thluh ih thupek 10, Ten Commandment timi kha, thukam 10 kan timi kha, thukam a si lo, thupek 10 in a run khaikhawm thluh. Moses, oh sorry, Farasi pawl in daan 613 an thlun thluh ih an hnak ih fel ding in daan dang a um nawn lo ruangah daan 613 hi a si, kan thlun ve thluh ṭul a si tinak a si, a si lo bik. A si le daan pakhat tal kan thlun thei maw? Daan pakhat hman kannih cun kan thlun thei lo. Daan cun nan nu le nan pa upat uh a ti. Nu le pa kan upat maw ti sehla, nu le pa kan upat lo nasa ding minung tam sawn cun. Nu le pa upat lamlam, nu le pa kut thlak ngam hman kan um. Mai pa le rori na aa tuk aw ti ngam hman kan um. Mai nu le rori ka nu khal ih na auh tuk aw, na aa tuk aw ti ngam tla kan um. Nu le pa hman kan upat lo. A hlei ce in kannih Laimi hi. Nu le pa upat lo hrinhnam tak Khristian si ve si ahcun. Nu le pa upat lo tak miphun kan si Laimi hi. Taktak ten Khristian Pathian nung biatu tahcun nu le pa upat cem ding kan si nain, nu le pa upat ṭihzahnak lam ahcun milem bia hman kan tluk lo. Laimi lakah mai pa le vel ngam ka theih men um hnuai hi, kum khat camping kan tuah lai tahcu kan camper pahnih an sual aw ciamam ih an pa le veve nan ra ṭhen ih. Kan camper pa cun a pa kum 67, 8 a timi te a pa cu a thong ih. Cuan ka thin a heng zet. Camping speaker si lo sila cu ka vel men ding. Cu tluk khop in ka thin a heng. A pa a thong kha ka tuarpi tuk fam te. Mai pa le kut thlak ngam hman hi Laimi lak ziang maw zat kan um. Mai nu le tla na aa tuk aw kan ti ṭheu. Hi thu hi malte ka vun sim kau deuh ta ding. Kan nu le kan pa hi an aa lamlam lo timi te ka rel duh. Tuzan ah himi thu hi ka thusim tummi thawn a pehpar lo nain, thazang ka vun pek awk san lak dingah. Nu le pa hi ṭihzah ding upat ding kan si. Ziang ruangah maw, kan duhmi in leih thei ruangah a si maw, si hlah. Kan duhmi in tuahsak thei ruangah kan upat ding a si maw, si lo. An len ruangah a si maw, si lamlam hlah. Pekkhat cun kan nu le kan pa hi ca an thiam lo ruangah kan zahpi. Kan nu le kan pa in kan duhmi in tuahsak thei lo ruangah kan thinheng, kan hua, kan do. Kan ṭihzah, kan upat lo. Kan nu le kan pa an farah an retheih ruangah kan zuamtai. Asinain Bible cun nu le pa upat ding ih in fianmi hi kan duhmi in tuahsak thei ruangah le an len ruangah le ca an thiam ruangah upat dingah Bible in in fian lo. Kan nu le kan pa an si ruang ih upat ding ih fianmi kan si. Cutiah kan nu le kan pa hi kan upat kei uh ti hi tuzan ka forh duh sal. Na nu hi mi aa te si khal le ka nu na aa tuk ti aw hlah. Na nu hi a aa lamlam lo, nang hnakin a fim. Ka pa na aa tuk ti a ngah lo. Ka pa hi kei hnakin a aa lo lawlaw, kei hnakin a fim a si. Kei tla hi ka upa deuh deuh ih, ka pa ka hai deuh deuh. Ka upa deuh deuh ih ka pa ih fim zia ka thei deuh deuh. Ka pa ka ṭul deuh deuh. Ka tleirawl at lai le ka tlangval lai ah ka pa hi auh tuk in ka thei. Ka duhmi i tuahsak lo tikah, ka dilmi i theihthiam sak lo tikah, ka tuahmi in kawk tikah, ka nu le ka pa hi an auh tuk, a lai an thei lo tuk, san an man lo tuk ka ti ṭheu. A si lo. Ka upa vivo ih ka nu le ka pa ih fel zia, ka nu le ka pa ih fim zia, ka tluk lo zia ka thei deuh deuh a si. Curuangah na nu hi nang hnakin ca thiam lo men thei, na pa hi nang hnakin a zir sang lo men thei, na pa hi hlanlai phun thum tla si men thei, nang hi BA ong tla na si men thei. Asinain BA ong nangin na pa hlanlai phun thum, na nu phun thum kaite khal kha na tluk hrih lo si. Zirnak ah a hnakin na thiam men ding nain, asinain experience ah a sir hman na sik lo lawlaw ti ka rel duh. Curuangah nu le pa ṭihzah upat ding hi tuzan a hlei ce in ka forh duh. Tuzan ih a ngaitu lawng si lo, le hnu ih a run ngaitu ding pawl khal ih kan theih ding ih ka beisei ruangah a si. Curuangah Mirang pawl tla hi cun experience timi, hmuhtonnak timi an ngai thupi tuk. Zirnak ih thiamnak tlukin hmuhtonnak hi an ngai thupi a si. Voikhat cu Australia ka rat lai ah khan Brisbane ah rawl kan ei ih cunah Bawite te sun rawl ei in sawm ih rawl in do. Cunah buffet ah rawl kan ei. American buffet, oh, Mirang pawl buffet ah maw, China buffet si loin. American buffet ah rawl kan ei. Cutawk ih sabuai thu hnaṭuan pawl kha, kum 20 hluan thum, hluan li ti vek tete, fala mawi ngaingai, ti zarzar pawl hlir an si. Cui fala pawl, hnaṭuan pawl cu ka zoh hai tikah. Ai, tuisun kan rawl einak sabuai thu pawl cu mino tete hlir an si si, an va tuak, an va hmel ṭha hai ve ti aw, tiah ka tong. Cutikah Bawite nupi in i timi cu, siapa, hi pawl hi kuli hlawh an si lo ho kha, a lak in ho kha an ṭuan in ti. Ziah so a lak in an ṭuan ka ti ka sut tikah, hi pawl hi uni final years ti vek. Kannih Kawlram ahcun tekatu nausung hnit kan ti kei cu maw. Uni final years pawl an si. Mi degree lawng hi lamah cun an sut lo va ti. Ziang na rak tuah dah, ziang na rak ṭuan dah, ziang na rak ti dah timi an experience hi an sut ṭheu va ti. Curuangah an zir ih an thiammi degree tlukin an tuah zomi le an hmuhtonmi experience hi hi lamah cun thupi zet ah an ruat tiah i ti. A dik maw dik lo cu ka thei lo, nan ka bawl ka po zet. Hrekkhat la cun, "Siapa, hivek ih hnatuan lo hi, hivek ih hnatuannak hmu lo ta cu lamzin sirah, lamzin kapah hnawmsar in, lamzin phiat ti vek tan volunteer tan hna an tuan," a ti. Cucu lehhnu ih hnatuan an ceuh tikah, hnatuan an ceuhnak interview an tuahnak ah maw, thu an suhnak ah maw, ziang degree na ngah, ziangmi tlawng ah na theh ti lawng an sut lo ih, ziang na rak tuah dah timi experience kha an sut tel ringring a ti. Ka rel duhmi cu Mirang pawl in cutluk in experience an ngai thupi. Cuti vekin ka sim tummi cu kan nu le kan pa tihzah upat ding kan sinak thu ah, zirnak ah kan hnakin an thiam lo men thei, an let hra in kan zir sang men thei, nain an hmuhtonmi an experience ah hin an sir hman kan sik lo ti hi ka rel duh. Curuang ka nu na aa tuk aw kan timi, ka pa na aa tuk aw kan timi, taktak ten an aa lamlam lo. Kannih hnakin kan thatnak ringtu khal an thei lai, kannih hnakin kan hmailam hrang khal an ruat tengteng lai si. Curuangah fanu fapa tampi in nu le pa kan hmuhsuam ih, ka nu ka pa na aa tuk kan ti theu. An aa lo, an aa lo ti hi ka rel duh. Nu le pa hi hleih rel lo tluk hman an theih lo. An rak rel theutu hlanah Mizoram ih milian Pu Sangci in thihsan zo. Pu Sangci in a pa hnenah hitin a rak ti dah an ti. "Ka pa, tu cu len lam khalah, neihnun lam khalah, ziangkim ah ka lo tluk zo a si," tiah a ti. A pa in, "Ka fapa, ka va lungawi em. Kei cun pa le tluk thei fapa ka nei hi ka lung a awi tuk. Nang in teh pa le tluk thei fa na nei zo maw?" tiah a pa in a sut an ti. Cutikah Pu Sangci in a vun ruat tikah a fale hi amah tluk an um hrih lo. "E, ka nei lo, ka pa. Ka fale hi keimah i tluktu zong an um hrih lo. Curuang ka pa ka lo tluk lo a si hi," a ti sal. A pa in, "Kei cun pa le tluk thei fa ka nei zo, nang in teh na nei zo maw?" a ti. A nei lo. A nei lo cun a pa tluk lo tinak. Rel duhmi cu nu le pa hi tluk an theih lo. Nu le pa hi kan tihzah kei uh, kan upat kei uh, kan duhdawt kei uh timi te hi tuzan ah kan thusim tummi thawn a pehpar lo nain ka run rel a si cu. Kha, Moses dan pakhat hman kan thlun thei lo. Nu le pa upat uh a ti. Kan upat maw, upat hlah? Cule ziang a ti? Mi thil va daw hlah a ti. Mi thil te kan daw maw? Daw tuk e. Mi thil daw lo zohman minung kan um lo. Mi thuam hmawi, mi kor kan daw men a si lo. Mi nupi, mi pasal hman kan daw si. Tuzan ih thungaitu pawl, fala pawl lo sut sela, mi pasal na daw maw lo ti sela, nan thinlung takin in sim ula cu daw nan ti thluh ding ka zum. Mipa hmuahmuah ka lo sut sela, mi nupi dawmi na nei maw lo ti sela, daw kan ti thluh ding ka zum. Mi thil daw men kan si lo, mi nupi, mi pasal tiang ih daw minung kan si. Moses dan ih pakhat hman kan thlun thei lo. Curuangah Farasi felnak kan lan thei lo. A netnak bikah Farasi pawl cun The Books of Moses an ti. Bible tlawng ah cun Pentateuch ti kan rak zir kha, Genesis in Deuteronomy tiang an by heart thluh si. Farasi pawl felnak lan ding ahcun a si lo bikah Joshua tiang tal kan by heart a tul. Asile Joshua tiang Genesis in by heart thei kan um kem? Um lamlam lo. Kha, thupi ah ka lut thlang ding. Jesuh in Pathian uknak nan thlen thei, nan luh theinak ding ahcun Farasi pawl felnak nan hleih a tul a ti. Farasi felnak nan hleih lo ahcun zohman Pathian uknak sungah nan lut thei lo ding in ti si khaw. Asile zohman Farasi felnak lan thei cu kan um lo ti tuzan ah a fiang zo. Asile Jesuh hin Farasi pawl felnak nan lan lo ahcun Pathian uknak sung nan lut lo ding in ti hi Farasi pawl hnakih kan fel thei ding hi a beisei taktak a si kem? Farasi pawl hnakih kan fel thei ding hi in zum taktak a si kem? Si lamlam hlah, kha tha ten ngai aw. Jesuh in Farasi pawl hnakin kan fel thei lo ding ti hi in thei cia lutuk. Farasi felnak hi kan lan thei lo ding ti hi Jesuh in thei cia lutuk. Ziahso thei cia keukeu cingin Farasi hnakin nan fel lo ahcun vancung uknak nan lut lo ding in ti thothonak san hi? Jesuh in ziang si a tumtahmi? Farasi hnakih kan fel thei ding hi Jesuh in a zum lamlam lo. In beisei taktak fawn lo. Cucingin ziahso Farasi hnakih nan fel lo ahcun vancung uknak nan lut lo ding in ti thotho kan ti a si le Jesuh in theihter duhmi in nei. Jesuh ih theihter in duhmi cu ziang a si ti a si le zohman felnak in vanram kai thei kan si lo zia thei aw dingah in duh. Felnak le dan thlunnak in zohman vanram kai thei kan si lo zia thei awter dingah in duh. Tin zan ah ka sim zo. Kan kuak fawh lo, zu in lo, kuhva, thaini, sahdah hmawm lo men hi van kainak ah a tlak lo ti hi thei aw dingah Jesuh in in duh. Kan dan thlunnak, thimnak ah kan Sabbath ulhnak ti vek le thukham 10 kan thlunnak men maw, ziangmaw ziangmaw Moses dan kan thlunnak vek men hi van kainak ah a tlak lo lawlaw ti hi Jesuh in theihter in duh. Curuangah dan thlunnak ih van kai kan tum cekmang a si le Sabbath ulh men si loin, voksa ei men si loin, Farasi pawl hnakih kan fel lawlaw a tul tinak a si. Farasi pawl hnakih kan fel thei lo ceng a si ahcun Sabbath ulh men hin van kai a theih lo. Zu in lo le kuak fawp lo le zukhmawm tham men in vancung kai a theih lo ti hi Jesuh in theihter in duh. Cuti a si ahcun minung dan in ziangtihmanh in vanram kai thei kan um lo ti hi leitlun minung hmuahhmuah, kawhhran tin, Gospel khal, Baptist khal, Seventh Day khal, AG khal, RC khal, ziang kawhhran khal kan zate in dan thlunnak in vanram kai thei lo. Na taksa cian mazi hrang ahcun a ṭha men thei a pakhatnak ah. A pahnihnak ah na pianthar hnu ahcun Pathian lungawinak ah a ṭha men thei. Asinain cuhmanh cu dan a si ruangih thluntu si loin, zaangfahnak ih ruangih thluntu na si kha a ṭul bet lai si. Kha Jesuh in a pakhatnak ah ziang si theihter in duhmi, felnak in van kai a theih lo. Dan thlunnak in van kai a theih lo. Minung dan in ziangtihmanh in van kai thei kan si lo ti hi Jesuh in theihawkter in duh a pakhatnak ah. A pahnihnak ah Jesuh in theihawkter in, theihter in duhmi cu ziang a si lala ti a si le, Pathian uknak sungah luh nan duh a si le, vanram kai nan duh a si le, dan thlunnak in si lo. Thukham thlunnak in si lo, zukhmawm tham lonak men in si lo, vanram kai nan duh taktak a si le, keimah hi vanram kainak lamzin umsun ka si ti hi theihter in duh. Cucu si Johan bung 14 cang 6-nak ah, keimah cu lamzin ka si a ti. Hrilhfiahnak ahcun lamzin umsun ka si a ti. Keimah hi lamzin umsun ka si. Lamzin le thutak le nunnak cu ka si. Mi zokhal keimah ih si loin Pa hnen an thleng lo ding a ti. Mi zokhal zukhmawm a phiat lo ahcun a ti lo. Mi zokhal Moses dan a thlun lo ahcun a ti lo. Mi zokhal thukham 10 a thlun lo ahcun a ti lo. Mi zokhal Sabbath a ulh lo ahcun a ti lo. Zu a phiat lo ahcun a ti lo. Mi zokhal keimah ih si loin a ti. Curuangah a si, Galati khua kawhhran pawl Paul in ca a kuat tikah, Galati khua kawhhran pawl in miphun rawi celcel an si. Cumi lakah Hebrai mi tam tuk an um ruangah, dan thlunnak ah kirsal an tum cingcing. Hebrai cakuat kan zoh khal a si le, Hebrai pawl hi apostasy an timi rangin, apostasy timi cu rinnak bansan tinak a si. Zumnak bansan ih dan thlun ih thiamco tum cingcing, Moses dan ih kirsal tum cingcing an si. Curuangah Paul in Galati khua kawhhran pawl kha a kawk ih, nannih Galati mi aa pawl, dan nan thlun ruangih thiamco maw nan si? Rinnak ruangih, zaangfahnak ruangih thiamco han a si, tiah a kawk hai a si kha. Curuangah Jesuh in theihter in duhmi cu tuzan ah unau, dan thlunnak in van kai a theih lo, zukhmawm tham lonak le dingfelnak le minung zuamnak in vanram kai a theih lo. Cuvek ih kai tum pawl cun Farasi pawl hnakin fel lawlaw hai seh ka ti zo kha. Curuangah Jesuh in theihter in duhmi cu, vanram kai nan duh taktak a si le keimah hi lamzin ka si a ti. Ziang lamzin a si, vanram thlennak lamzin a si. Thutak ka si a ti. Thutak cu ziang a si, luatnak in petu a si. Si lo maw? "The truth makes you free" a ti. Si lo maw? "You shall know the truth and the truth shall make you free" a ti kha. Kei cu thutak ka si, thutak cu luatnak in petu ding a si. Cun ziang a ti bet lai, lamzin ka si a ti. Jesuh in kei cu nunnak, thutak, lamzin ka si. Mi zokhal keimah ih si loin Pa ih hnen an thleng lo ding a ti. Curuangah unau, tuzan ah vanram kai na duh taktak ih, Pa ih hnen thlen na duh taktak a si le, Jesuh hi Pa ih hnen thlen theinak lamzin umsun a si. Jesuh thaw loin Pa ih hnen thlen theinak lamzin pakhat hmanh a um lo. Kawhhran chairman kum 20 khal ṭuan ko la, Reverend ordain den sarih khal ngah khal nungna, Bible tlawng ah doctor khal PhD khal ṭheh khal nungna, vanram kainak a si lo. Moses dan thlun thluh khal nungna, vanram kan kai thei cuang lo ding. Vanram kai a duh taktaktu hrang ahcun, vanram kainak lamzin umsun cu Bawipa Jesuh Khrih lawng a si ti hi Jesuh in theihter in duhmi a si. A hmin thangṭhat si ko seh. Cuih thu kan theih le veten, kannih vek mi fel thei lo, minung dan in mi ṭha thei lo, dan thlun thei lo, thianghlim thei lo pawl hrangah thawsuak za a va si tak em. Tu ahcun kei zutama pa khal hi, kuak fawp lo pa thawn kan dinhmun a bang thlang. Tu ahcun kei mi fel lo le dan khat hmanh thlun thei lo pa hi, Sabbath ni ulh pa thawn kan danglam lo lala a si cu. Kei ṭhatnak felnak nei thei lo, minung dan ih misual bik, zutama, sitama, mi hlothlau pa an timi hi, zukhmawm pakhat hmanh tham lo thawn danglamnak kan nei nawn lo tinak a si cu. Cucu misual pawl hrangah, kannih vek misual pawl hrangah theih tikah hna va ngam tak em. Cunah si hla ka rak phuah ih pakhat. Kannih misual hrangah a sunglawi hlei e, ti hla ka rak phuah, thuthang ṭha lawng timi hla ka rak phuah khan. Kannih misual pawl hrang in a sunglawi hleice cuangmi cu ziang a si? Felnak lawng in ti taktak sehla, thianghlimnak lawng in ti taktak sehla, kei mi fel thei lo pa, kei mi thianghlim thei lo pa, kei ni khat hmanh Sabbath ulh thei lo pa, kei dan khat hmanh thlun thei lo pa hi ziangtin so vanram ka kai thei ding? Asinain vanram ka kai theinak ding lamzin umsun cu Jesuh Khrih a si ruangah kuak fawp lo pa thawn vanram kan kai thei lo dan a bang aw ih, vanram kan kai thei dan ding khal a bang aw si. Kuak fawp lo, zu in lo, zukhmawm tham lo pa khal a vanram kai theinak ding lamzin umsun cu Jesuh Khrih lawng a si. Pathian min thangthat sak seh. Cuti vek thotho in zu tama le kuak le khaini tham zet pa le si tama pa khal vanram a kai theinak ding lamzin cu Jesuh Khrih thotho a si. Curuangah danglamnak kan nei lo. Curuangah hi thu a ngaitu hmuahhmuah in rak thei uh. Kei cu ka sual si, kei cu ka ṭha si lo, kei cu ka fel thei si lo, kei cu mi vekin ka cuti thei si lo, ka khati thei si lo, ti aw hlah. Mi ṭha mi fel pawl thawn kan vanram kainak ding umsun cu Jesuh Khrih lawng thotho a si. Lamzin dang a um lo. Minung dan ih mi ṭha bik khal, Farasi khal, van kai a duh le Jesuh thawn lawng a kai thei si. Curuangah kan zate in vanram kan kai theinak ding lamzin umsun cu Jesuh lawng a si ti kan thei tikah, a hleice in minung dan ih misual pawl hnen hrangah hin a sunglawi hleice cuang a si. Curuangah vanram kai kan duh cun Jesuh hi vanram kainak lamzin umsun a si. Ka rel zo. Jesuh thaw lawngin vanram kan kai thei. Kha a si le, Jesuh in kei cu lamzin ka si a ti. Jesuh cu vanram kan thlen theinak ding lamzin a si. A si le Jesuh ruangah ziangtin lamzin kan thlen ding? Sorry, Jesuh ruangah ziangtin vanram kan thlen ding? Jesuh cu ziangtin kan hrangah lamzin a si timi kha ka vun rel fiang ta ding. Jesuh in kei cu Pai hnen thlennak ding lamzin umsun ka si a ti si kha. A si le Jesuh cu ziangtin so kan hrangah lamzin a si dan? Leilung ihsin van tiang lilawn vekin a don aw kei kan zawh ding tinak a si maw? Si lamlam hlah. A si lo le ziangtin so amai ruangah vanram kan kai ding? Kan zak le kan zak hin in cawi kei in zampi ding tinak a si maw? Si hlah. Jesuh in kei cu lamzin ka si a ti theih men hi a tawk lo. Ziang ti vekin kan hrangah lamzin a si ti hi tuzan ah kan theih tengteng a ṭulmi a si. Ziangtin Jesuh cu kan hrangah lamzin a si? Ziangtin amai ruangah van kan kai ding? Tahan ihsin, Tahan ihsin Cekan fehnak ke lamzin phiatlan nai tak a um ti theih men hi Cekan olsam tak ih thlen theinak a si lo. Tahan ihsin Cekan thlen theinak phiatlan lamzin nuam tak le nai tak a um a si ti theih men hi olsamte Cekan thlen theinak a si lo. Olsamte Cekan thlen thei ding cun cui a lamzin cu kan theih fiang ih kan zawh a ṭul. Cuvekin Jesuh hi vanram kainak ding lamzin a si, Pai hnen thlen theinak ding hrang ih lamzin a si ti theih men hi Pai hnen thlen theinak a si lo. Lamzin a si dan kan theih fiang ih kan zawh a ṭul a si. A si le ziangtin kan zawh ding? Jesuh cu ziangtin kan hrangah Pai hnen thlen theinak lamzin a si timi kha kan sim fiang ding. Jesuh cu ziangtin kan hrangah Pai hnen thlen theinak lamzin a si kan ti a si le, rak ngai aw. Vanram kan luh theinak ding hrangah, Pai hnen kan thlen theinak ding hrangah, lo theih lo ih a ṭulmi thil pali a um. Cumi cu ka run rel ding. Lo theih lo in a ṭulmi thil pali a um. A pakhatnak ah, Pai hnen kan thlen thei salnak dingah, vanram kan luh thei salnak dingah, lo theih lo ih a ṭulmi cu a pakhatnak ah ziang si ti le, kan sual in ngaidam ta a ṭul. Kan sual in ngaidam ta lo in Pathian thawi um tlang a thei lo. Mi pakhat khat in kan parah thil sual rapthlak tak a tuah ih, cui thil sual rapthlak tak tuahtu cu kan hnen ih ra um dingah, a sual kan ngaidam ta, kan pi le awk ta lo in kan hnen um thei lo. A si lo le ka khak zomi ka fapa, ka thulung lo le ka dan pahbaltu ka khak zomi ka fapa cu ka hnen ih ra tlung kir thei sal dingah, a sual ka ngaidam ta a ṭul. Cu lo in a khaktu Pai hnen a tlung thei lo. Cuvekin Pathian hnen kan thlen thei salnak ding le vanram kan luh theinak ding hrang ih a pakhatnak a ṭulmi cu kan sual ngaidam ta a ṭul. A si le kan sual cu cuti lawk mai ngaidam thei mai a si maw? Si hlah. Kan sual ngaidamnak dingah thisen a ṭul a si. Hebrai bung 9 cang 22nak ah, dan sung ih a um vekin ziangkim deuh thaw hi thisen ih ti thianghlim in a um a si. Thisen lo in sual ngaidamnak hrimhrim a um lo a ti. Curuang kan sual ngaidamnak dingah thisen a ṭul. Ka kir sal ding voi khat te. A pakhatnak ah, Pathian hnen kan thlen theinak ding hrangah a ṭulmi cu kan sual ngaidam a ṭul. Kan sual ngaidamnak ding hrangah ziang a ṭul? Thisen a ṭul. A si le cui thisen cu kan pe thei maw minung in? Pe thei lo. Cui a ṭulmi thisen cu minung in zohman kan pe thei lo. Ziang ruang maw kan pek thei lo? Leitlun ah thisen a um lo maw? Um e. Caw thisen, tuu thisen a tampi. Israel pawl khan in caw thisen, tuu thisen, me thisen in an sual ngaidamnak rai an rak thawi. Kanni te cu vekin a ngah lo maw? Ngah hlah. Kanni sual ngaidamnak ding ahcun caw thisen le me thisen men a ngah lo. Ziang ruangah Israel pawl bul a ngah ti a si le, Israel pawl sual ngaidamnak ding cu an sinak sual ngaidamnak ding a si lo. Anni cu chosen people, hrilmi miphun an rak si zo, Pathian ih sungkua an si zo ruangah, an nitin thil tuah sualmi ngaidamnak ding men a si ruangah ran thisen a ngah. Kanni cu kan nitin thil tuah sualmi men ngaidamnak ding si lo in, kan sinak sual hrimhrim, kan nitin thil tuah sualmi khal telin, kan sinak sual cumi ngaidamnak ding a si ruangah ran thisen a ngah lo. Israel pawl cu kum khat hrang an sual ngaidamnak ding a si ruangah ran thisen a ngah. Kanni cu kum khat hrang men si lo, kumkhua hrang a fa kan si thei salnak ding a si ruangah ran thisen men a ngah lo. Curuangah Pathian hnen um sal ding ahcun a pakhatnak kan sual ngaidam a ṭul. Kan sual ngaidamnak dingah thisen a ṭul. Cu thisen cu kan pe thei maw? Pe thei lo. Ziang ruang kan pe thei lo? Leitlun ah kan sual ngaidamnak ding hrang ih Pathian lungkim zawng thisen thianghlim pakhat hman a um lo. Tuu thisen le caw thisen men in Israel pawl vekin kan sual hi ngaidam a ngah lo. Kannih cu thisen thianghlim kumkhua daih hrang ding a si ruangah, a fa kan si theinak ding a si ruangah, thisen thianghlim Pathian lungkim zawng a ṭul. Cuih Pathian lungkim zawng thisen cu leitlun ah pakhat hman a um lo ruangah, kan sual ngaidamnak ding hrangah thisen cu kan nei lo. Okay. A si le cuih thisen kan sual ngaidam ding hrangah kan nei lomi cu Jesuh Khrih in kan ai awh in amai thisen cu in thletsak a si. Hebru bung 9 cang 12nak kan zoh a si le, Khrih cun tuu thisen le cawnote thisen si loin, amai thisen rori keng in hmun thianghlim ahcun kumkhua daih in voi khat raithawinak in tuahsak a si a ti. Khah, Bawipa Jesuh cun caw thisen le tuu thisen si lo, amai thisen rori keng in Pathian hnenah raithawinak in tuahsak. Kan sual ngaidamnak ding hrangih, asilole Pathian hnen kan thlen theinak ding hrangih lo theih lo ih a ṭulmi cu a pakhatnak thisen a si. Cuih thisen kan pek thei lomi cu Jesuh in kanmah ai awh in amah ih thisen thianghlim in peksak ih, cuih thisen cu Pathian in a cohlang ih, cuih Jesuh Khrih thisen ih ruangah kannih cu ngaidam kan si. Pathian hmin thangṭhat si ko seh. Cuti a si le, Jesuh kan hrangih lamzin a sinak cu a pakhatnak a fiang zo. Ziang si kan hrangih lamzin a sinak a pakhatnak ah ti le, kan sual ngaidamnak ding hrangih kan neih thei lomi le kan pek thei lomi thisen cu amah in in peksak ih, cuih thisen ih ruangah Pathian in thiam in coter ih kan sual in ngaidam. Curuangah sual ngaidammi kan si zo. Kan ziang sual in ngaidam? Eden dum tluksiatnak ruang kan sinak sual le, kan nitin thil tuah sualmi hmuahhmuah khal telin, Khrih thisen ahcun ngaidam a si zo. Cucu Jesuh cu kan hrangih lamzin a sinak a pakhatnak a si. A pahnihnak ah ziang si kan hrangih lamzin a sinak? Sual man cu thihnak a si. Rom bung 6 cang 23nak kan hmu thei. Sual man thihnak leiba neitu kan si. Cuih sual man thihnak leiba cu kannih in kan pe thei maw? Pe thei lamlam hlah. Cuih sual man thihnak leiba cu kannih in kan pe a si le, kan thi a si le, kan thih veten hell ram kan tla ding. Curuangah cuih sual man thihnak leiba pe thei zohman kan um lo. Curuangah Bawipa Jesuh cun kan leiba sual man thihnak leiba khal in peksak. Galati bung 3 cang 13nak ah, Khrih cu kan hrangah camsiatmi ah cangin a ti. Sa hrekkhat Bible ahkhan kan hrangih camsiatmi a si ruangah a ti. Jesuh Khrih hi camsiatmi a si lo. Asinan kanmai hrangah camsiatmi dinhmun ah a ding tinak a si. Mirang ah kha cun "being made a curse for us" a ti. Kan hrangah camsiatmi ah tuah a si a ti. Cuticun daan aanselak ihta in rundam, cross parah khenbet a si. Thing parih khaikanmi cu camsiatmi a si tiih ngan vek khan a ti. Khah, Jesuh hi amah hi camsiatmi a si lo nan, khuitawk hmunah a thi ti le, camsiatnak cross parah a thi. Jesuh camsiatmi si si lo, camsiatnak hmun cross parih a thih ti a si le, cucun kan ai in awhsaknak fiang ten a langter a si. Pathian hmin thangṭhat si ko seh. Jesuh cu camsiatmi a si lo nan, camsiatnak cross parih a thihnak san cu, cucun kan ai a awh ti fiang ten a langter. Curuangah Khrih cu kanmai hrangah camsiatmi dinhmun ah dingin a ti. ငါတို့အတွက် ကျိန်ခြင်းကို ခံရသောသူဖြစ်၍ a ti. Kanmai hrangah camsiatnak a tuar. A si le kha, Jesuh in sual man thihnak leiba in peksak lala, a pahnihnak ah. Cucu kan hrangih lamzin a sinak a si. Jesuh in kan hrangah sual man thihnak leiba in peksak ih, kanmai ai ah cross parah a thi. Cuih Jesuh ih thihnak cu Pathian in kanmah ih thihnak ah in pomsak. Curuangah si Korin kuat hnih bung 5 cang 14nak ah, mi hmuahhmuah thi ai ah mi pakhat a thi. Cuih mi pakhat thihnak ahcun mi hmuahhmuah khal an thi ve a run ti. Jesuh ih thihnak cu Pathian kan thihnak ah a pom. Cunah si Jesuh cross par ah sin, "Eli, Eli, lama sabachthani" tiah a au. Ka Pathian, ka Pathian, ziang ruangah i tlansan tiah a au. Pathian in a duhdawt zetmi a fapa hi cross parah a tlansan ding na zum maw? A tlansan lamlam lo ding, minung ruah dan ahcun. Kannih khalin kan duhdawt zetmi kan fa hi mi in kan hmuh lai ah thah tum hai sehla, papa, ka ṭih tuk, in run aw ti sehla, ziangvek in mi tum lakla kan run tengteng hi. Asinan Pathian in a fapa hi a tlansan maw cross parih a aumi kha? Tlansan e. Tlansan lo sehla ka Pathian ziangruangah i tlansan tiin a au lo ding. Cross parih khenbetmi Jesuh Pathian in a tlansan a si ti kan theih veten ziang a fiangter? Cuih Jesuh thihnak cu Pathian in kan thihnak ah a pom a si ti a nemhnget lala. Pathian hmin thangṭhat si ko seh. Curuangah Jesuh kan hrangih lamzin a sinak cu a pahnihnak ah, kan sual man thihnak leiba in peksak cross parah. Cuticun nang le kei in sual man thihnak leiba kan nei nawn lo. Sual man thihnak leiba kan neih nawn lo ahcun hell ram ih kan tlaknak ding san a um nawn lo. Eden dum tluksiatnak ruangah hell ram na tla nawn lo ding. Na nitin thil tuah sualmi ruang khal ah hell ram na tla lo ding. Na tla a si le cui rundamnak cu na zum lo le na pom lo le na cohlan lo ruangah na tla sawn ding. Khah, Jesuh cu kan hrangah lamzin a sinak pahnih kan sim zo. A pakhatnak ah sual ngaidamnak dingah thisen a ṭulmi in peksak. Cu thisen i ruangah kan sual ngaidam a si zo. A pahnihnak ah sual man thihnak leiba in peksak. Kan thih ding ah cross parah in thihsak zo. Kanni thih a ṭul nawn lo. A pathumnak le a palinak ka sim kop ding. A pathumnak, a palinak ah Pathian hnen thleng thei ding cun ziang a ṭul kan rak siar zo. Farasi pawl nakin nan fel lo ahcun vancung uknak nan lut thei lo ding in ti. Zohman Farasi pawl nakin fel thei kan um lo. A pahnihnak ah Hebrai bung 12 cang 14nak ah mi zokhal thianghlimnak lo in Pai hmel a hmu lo ding a ti. Thianghlimnak lo in Pai hmel hmu thei lo. Pathian hnen lut ding le vanram thlen dingah dingfelnak le thianghlimnak a ṭul. Zohman dingfel thei le thianghlim thei leitlun minung ah kan um lo. Gospel pa khal a fel a thianghlim thei lo. Revival pa khal a fel a thianghlim thei lo vanram kainak ding khopin. Seven Day pa khal a fel a thianghlim thei lo vanram kainak ding khopin. Baptist pa khal a fel a thianghlim thei lo vanram kainak ding khopin. Zohman fel thei thianghlim thei kan um lo. Culai ah Jesuh cu kan hrangah felnak ah le thianghlimnak ah in tuahsak a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Korin kuat khat bung khat cang 30 kan zoh a si le, Jesuh cu kan hrangah fimnak ah tuah a si, dingfelnak le thianghlimnak khal a si a ti. Curuangah Jesuh Khrih ruangah mi fel dinhmun ah kan ding. Khrih felnak cu kan felnak ah Pathian in in cohlansak. Khrih thianghlimnak cu kan thianghlimnak ah in cohlansak. Curuangah vanram luh theinak ding hrangah a ṭulmi zaten Jesuh in in tuahsak thluh zo. Jesuh kan hrangah lamzin a si. Kan sual ngaidam a sinak dingah thisen in peksak zo. Cu thisen i ruangah in ngaidam zo. Curuangah Pathian in nan sualnak cu ka cing ringring nawn lo ding tiah in ti. Isaiah bung 41 cang 25nak. Nan sualnak pawl cu ka cing ringring nawn lo ding a ti. Kan sual ngaidam a si zo, Khrih zarah. Sual man thihnak leiba kan nei nawn lo. Khrih thihnak cu kan thihnak ah in pomsak zo. Dingfelnak thianghlimnak kan nei thei lo lai ah Jesuh Khrih cu kan felnak thianghlimnak ah in pomsak zo. Cuti a si le tuna cun Jesuh Khrih cu kan hrangah lamzin a si, lamzin a ong zo. Vanram thlennak ding lamzin cu a ong zo tuna hin. Cucu ziangtin na zawh ding? Cui thu na theih le veten, aw, cuti a si ahcun kei khal Jesuh Khrih zarah ka kai ve ding a si cu. Ka sual ngaidam ka si zo ahcun sual man thihnak leiba ka nei nawn lo. Ka dingfelnak le ka thianghlimnak ruangah a si lo, Jesuh Khrih ruangah mi fel mi thianghlim ka si zo. Ka va lungawi tak em! Tu cun vanram ka lut ve thlang ding a si hi na ti ngam a si le, vanram lut dingah na zum aw ngam a si le, cui thu cu na let khan ngam a si le, vanram na kai ding. Zo ruangah na kai ding? Jesuh Khrih ruangah na kai ding. Jesuh Khrih ruangah vanram na kai a si le, Jesuh cu na hrangah vanram thlennak lamzin a si zo tinak a si. Asinain Jesuh Khrih thisen ruangah na sual ngaidam a si zo cu na thei nain Pathian hnen na kir duh cuang lo. Jesuh Khrih thihnak ah na sual man thihnak leiba a cem zo, hell ram tla ding na si nawn lo. Cumi thei cingin Pathian hnen na kir duh cuang lo, na tuah kel in na tuah thotho. Jesuh Khrih zarah mi dingfel mi thianghlim na si zo. Cucu na thei nain Pathian hnen na kir duh cuang lo i, fel le thianghlim in na nung duh cuang lo a si ahcun, na hrangah vanram thlennak ding lamzin a um nawn lo. Jesuh in keimah lo in zohman Pai hnen an thleng lo ding a ti ruangah, Pai hnen kan thlen theinak ding hrang Jesuh in tuahsakmi thu muahmuah thei thluh cingin, Pai hnen na kir duh cuang lo a si le, na hrangah lamzin a um nawn lo. Hell ram na tla ding si. Curuangah vanram kai hi na duh taktak a si le, Jesuh Khrih ruangin na thiam conak hi cohlang aw. Jesuh Khrih ruangin na thiam conak hi pom aw. Jesuh Khrih ruangin ngaidam na sinak hi pom aw, cohlang aw. Cu lawng a tawk lo. Jesuh Khrih ruangin na thiam conak hi na pom in na cohlang a si le, Pathian hnenah kir aw timi te hin ka run rel fiang ding. Pathian hnenah kir aw. Minung tampi cu Jesuh Khrih thisen ruangin kan thiam conak kan pom. Jesuh Khrih thihnak ah kan sual man thihnak leiba a cem thu kan pom, kan ring. Jesuh i rundam zo, Jesuh Khrih ruangah thiam co ka si ti cu kan thei, kan pom, kan ring. Asinain Pathian hnenah kan kir duh cuang lo i, pom cingin, zum cingin, kan nun kel in kan nung rero thotho, kan tuah kel in kan tuah thotho. Pathian hnen kan kir duh cuang lo tikah Pathian in a fa in pom thei lo. Hi thu ka vun rel fiang ding in na fiang thei maw? Na fiang lo le inbox ah in sut thei. Hlan lai ahcun Jesuh Khrih zarah thiam co ka si, Jesuh Khrih zarah ngaidammi ka si zo, Pathian fa sinak ka co zo ti a rak pom i a rak zumtu pohpoh cu, Rundamtu Jesuh Khrih hnenah an kir, Pathian hnenah an kir hngal ih Pathian duhdan in an nun an hmang hngal. Tulai san ahcun Jesuh Khrih ruangah thiam ka co zo, Jesuh Khrih ruangah ngaidam ka si zo, Pathian fa sinak ka co zo ti cu kan thei, kan pom, kan zum nan, Pathian hnen kir duh cuang lo, mai duhduh in nung thotho kan tam sawn. Curuangah Bawipa Pathian in in phutmi cu ziang a si? A rundamnak kan cohlan men a si lo. A ngaidamnak kan cohlan men hi a si nawn lo. A cohlangtu le a zumtu cu a hnenih kir dingah in phut a si, in sawm a si. Curuangah Isaiah bung 44 cang 22nak ah, ka ti sual maw, ka vun zong ta. Isaiah bung 44 cang 22nak ah ziang a ti? Na mawhnak pawl cu mero a kiang bangin le khuadur sa zet a kiang bangin ka kiangter zo. Isaiah bung Isaiah bung 44 cang 22nak si. Oh. Na dan buarnak pawl cu Zangfah tein ka tong nan thei thei maw? Aw, kan thei thei. Ok, ka lang a rung tla duak cu la lan ai kan ram tak hi cu maw? Kha, ka vun sim sal ta ding. Hinah hin ziang a ti? Na dan buarnak pawl cu khuadur sa zet a kiang bangin le na sualnak pawl khal mero a kiang bangin ka kiangter zo, a ti. Cucu in ngaidamnak a si. Cu lawng a tawk lo, ziang a ti? Ka hnenah ra kir sal aw, ka lo tlen zo a si, a ti. Pathian min thangthat si ko seh. Bawipa Pathian in ziang in ti? Na dan buarnak pawl cu khuadur sa zet a kiang bangin le mero a kiang bangin ka kiangter zo a ti men lo. Ka hnenah ra kir sal aw, a lo tlentu cu keimah ka si. Ngah thantu pian la law tingku nga yui hno bi, a ti. Curuangah ka rel duhmi ziang a si? Jesuh Khrih thisen ih ruangah ngaidam ka si zo. Jesuh Khrih thihnak cu Pathian ka thihnak a pom ih sual man thihnak leiba ka nei nawn lo. Khrih zarah miding fel le mithianghlim dinhmun ah Pathian in i dinter zo, i pom zo. Ngaidammi ka si zo, Pathian fa ka si zo. Rundamnak ka thei fiang, ka va lungawi tak em. Pathian fa sinak ka co zo, ka va lungawi tak em. A titu pawl hmuahhmuah cu a hnenih kir sal dingah Pathian in in sawm a si. Curuangah a si kan ram ah zumtu ti aw tampi, ziang ruangah saw zumtu ti aw cing kan nuncan a mawi thei lo? Zumtu ti aw cing ih vanram kan kai ding hman ka zum lomi tampi kan um, ziang ruangah kan zum nan a hnen kan kir lo. Thuthimnak ah hitihin tahthimnak ka vun sim ding. Tahthimnak ah zoh ka vun hman ko, ka nau le lak ih ka nel deuhmi kha, zo saw um tu zan? Aw. Memen hi tahthimnak ka vun hmang ko, Zonuam. Zonuam, fala tle rawl hi. Aw. Thuthimnak ah. Thuthimnak men ah, Memen hi ka nupi a si. Ka nupi a si, i uiret san. I uiret san ruangah ka duhdawt zetmi ka nupi Memen cu ka mak ih, asinan ka mak thlu hnuah khua ka ruat ih, ka nupi Memen hi then awk lan cu a cang thei lo ding. Kan karlak ah fa pahnih pathum lai kan nei zo. Curuangah ka hruaisal a tul tiah ka nupi Memen cu hruaisal ka duh. Asinan ziangti vek in hruaisal duh khal ning na, kan lai dan in nupi uire zo cu ti lok mei hruaisal a nga lo. Thisen a tul ruangah Memen hnenah khah, Memen, nang thawi then awk lan ka siang lo, lo hruaisal ka duh, ka lo hruaisal theinak dingah thisen ra lon aw, ran ra that aw, vok maw caw maw ra that aw lai dan in, cule ka lo ngaidam ding ka ti. Asinan Memen cun ran thah ding thisen lon ding ziang hman a nei lo. Cui thu ka thei tikah ka thin a har, ka thin a vang. Hruai ngeingei le ka duh, ka hruai theinak ding hrangih ngaidamnak ding lai dan in thisen lon ding le a nei lo. Khua ka ruat ih a tawpnak ah keimah in, hiticun ka hruai thei zual lo tiah ka caw cang ka that. Ka caw cu ka that ih keimah in thisen ka lon. Thisen ka lon hnuah a ruai ka buat sai ih caan serh kan hmang ih, Mizo dan ah hun serh kan hmang ih, mipi hmai le Pathian hmai ah thu ka rel, tusun ni ihsi thawn ka nupi Memen hi uire ka ti nawn lo. A uire ruangih ka thinnatnak hmuahhmuah a reh, a dam thluh zo, kan laidan in thisen a luang zo, ka nupi ah ka pom sal zo va si ti ka puang, amah Memen khal, Memen, uire ka lo ti nawn lo maw, nupi ah ka lo pom sal zo, ra tlung aw, ka lo ngaidam zo tiah Memen hnenah ka sim. Memen cu a lung a awi lawlaw, kan pa ka va lungawi em. Ka lo uiresan cingin, keimah in thisen hman lon loin nangmah thisen i lonsak hi. Hi cingin i ngaidam duh hi ka va lungawi em tiah a lungawi thu cu i sim. A rualpi pawl hnen khalah, kei cu kan pan i ngaidam zo, ka uirenak i ngaidam theinak dingah amah a rorin a cawcang i thahsak. Amah in thisen i lonsak hi cule ka uirenak i ngaidam, ai kan pa i duhdawt dan hi ka lungawi tuk aw. Kan pan i ngaidam zo, ka lungawi tuk tiah a rualpi pawl hnenah lungawi thu khal a sim rero. Ka hnen khalah lungawi thu cu i sim. Asinan ka hnenah a ra tlung kir duh cuang lo ih, tlangval a manman in an phur ih, an lenpi, an forpi rero thotho. Cutikah kei in, Memen ra tlung aw he, ka lo ngaidamnak cu na pom a si lo sawm. I ngaidamnak ka pom ka cohlang i ti si, lungawi thu tla i sim rero si, ra tlung aw la ka inn ah ka ti ka sawm. Ka lo ngaidam zo, ra tlung aw ka ti ka sawm. Ziangso ra tlun tengteng tul, cu i ngaidamnak cu lungawi thu ka lo sim si. Ka pom ko, i ngaidamnak cu ka let khan ka pom si si, ka let khan a si si, i ti khal sehla. Ka hnenah a ra tlung duh cuang loin, tlangval a remrem tuai in kop rero thotho sehla. Ka ngaidamnak hi ka pom ka zum ti cingin lungawi thu i sim in, a rualpi pawl hnen khalah lungawi thu sim rero khal sehla. Ka hnenih a ra thlun taktak lo ahcun, tlangval a manman in an phur kual rero thei thotho ahcun, ka nupi ka ti lamlam lo ding. Ziangruah ka nupi ka ti lo, ka ti lo ding. Ka ngaidamnak le a pom fawn. Lungawi thu hman a vel rero fawn. Ziangso ka nupi ka ti cuang lonak san. Kei cun ka beiseimi cu ka ngaidamnak hi, ka zum ka pom ka cohlang tiih lungawi thu i sim men hi. A parih ka beiseimi a si lo. A parih ka beiseimi cu ka hnenih a ra thlun ding taktak a si. Cuvekin Bawipa Pathian in in beiseimi hi, Jesu Khrih zarah Pathian fa sinak ka co, ka lung a awi, rundamnak ka fiang, ngaidam ka si zo, thiam ka co zo tiih, lungawi thu sim men le teti khan men minung hmaiah a tawk lo. Pathian in a cohlangtu le a zumtu cu a hnenih kir sal dingah in duh a si. A hnenih kan kir leve tein Pathian in ka fa in ti ding. Hlanlai sanah cun a zum le a pomtu pawpaw Pathian hnen an kir hluahhlo. Tulai sanah cun ka zum ka pom ti si a hnen kir duh lo kan tam tuk. Rundamnak ka zum ka pom ti si duh tawkin nung thotho Pathian hnenih kir duh cuang lo hi Pathian in ka fa ti ken ti lamlam hna. Na nupi na ngaidam zomi cun lungawi thu lo sim khal sehla. Na hnen ra tlung duh cuang loin tlangval a remrem tuai sehla ka nupi na ti lamlam lo ding. Curuangah Bawipa Pathian hnenah kir uh si, kir uh si. Curuangah Jesu'n theihter in duhmi cu ziang a si? Pathian in theihter in duhmi ziang a si? A tawpnak ahcun a hnenih kir ding a si. A thawk in ka rel sal ding. Jesu'n theihter in duhmi a pakhatnak ah, kan thatnak, kan felnak, kan zuamnak, kan taimaknak in vanram kai thei kan si lo zia theihter in duh. A pahnihnak ah, vanram kai a duh taktaktu pawl cu Jesu hnen lawng ihsin vanram kai a theih, dan thlunnak in a si lo, zu phiatnak, kuak phiatnak men in a si lo. Jesu hnen lawngin van kai a theih, Jesu kan hrangah lamzin a si zia i theihter in duh. A pathumnak ah ziang theihter in duh lala? Jesu in rundamnak, Jesu ruangah thiam ka co a si, Jesu ruangah ka sual ngaidam ka si zo, tiih a zum ih a pomtu hmuahhmuah a hnenih kir sal dingah in duh lala a si. Cucu Jesu in beiseimi a si, unau. Curuangah thaizan ah rundamnak thu kan sunzawm sal ding. Tuzan ih rundamnak thu taktak ka sim hrih lo ho ko maw. A zimte sang ka ka rung rong men, kan san a tawi tuk ruangah duh vekin kan sim man lo, kan zir man lo, a tawinak, a tawinak ka rung lak menmi a si. Tuzan ka sim tum dingmi cu rundamnak thu kan zir ding thaizan ah. Jesu Khrih kan hrangah lamzin a sinak, van kan thlen theinak a sinak, thaizan kan zir ding. Jesu Khrih ruang kan thiamconak thu kan zir ding. Cuih thu na theih tikah na zum maw, na pom maw, na zum ih na pom ih na cohlang a si le, na duhduh in nung men loin rundamtu hnenah kir aw, ngaidamtu hnenah kir aw, cucun ka fa tiah a lo pom ding a si. A hnenih kir duh cuang si lo ih, rundamnak ka zum ka pom a si ti pawl Pathian in fa ah a pom lo. A zum ih a pomtu pawl cu a hnenah kan kir ding a si ti hi tuzan ah kan sim theimi si sehla, Pathian in a thu kan zate hrangah a tharin thlawnsuah hram seh. Minute 10 sung ka sim ih, a tawi lo dingah ruat sehla. Cule pakhatte lungawi thu ka vun sim.